काल मृत्यु मरता काम करता जो चंडाल का, काल उसका क्या बिगाड़े भक्त जो महाकाल का। बम बोले। साक्षात शिव जी के दर्शन हो गया। जब भी वो तांडव करते थे, तीनों लोक हिल जाते थे। आज आपके नाच ने ना पूरा का पूरा मंच हिला दिया। Hello, Mising réngam, appíng kumpasurung. Ngok niyem boi channel supag ako silong ajoné video-ko nolu kéralo pel bombitakku, jihetu supag, ngolu longko niba doba ngolu vote-dém bikai, nolu tu bika, nolu émpé kinda. Odokké, supag mane kisumane tani ludung result bikuma supag lopé, jihetu result-ém bikuma, kisuman tani ludung Appun Pegu bí, top 10-dokké 9-do putoka, 9-dokké 8-do putoka, na kisumane 5-do putoka émna ludung na. Kintu édébol jihetu supag lopé result-ém bikuma, karon result-ém bikumapé kapé pingen 9-do puto no 10-do puto do. Udahoron hisape no matric porikkako bitaka, no result-ém bikumapé, édém ngo pass kang de kang émi émlo nohobo, nohoi no. No pass kangké, jodi lédí fail kumílo, ba pass-yé ba no division-ko payé, ma, émna lusukén no pamang, no kani subenam doying kídíng ma, na dukkor agom ba. Édém pin doying na. Édok loi ngo silo ajjoko agomdém ngo clear nam lang silo ngo video-dém bonai dung. Jihetu ngo Appunké tato ngo luposuka. Déléna ngo silo ngoi clear ngoi narem ma lungai. Aro rupe édém pa ika bon ika bon. Karon supag result-ém bikuma, result-ém yampo biyékupé. Odokké ngo Appunké tato ngo ajjoko luposuka, édé luposunamko recording nam ngo recording-ko ikana. Karon jihetu Appun daula dumalang, aro ne mise émnam pil. Nolu aíké yerung kí tatsuyé nangko recording-ko kita kai, édé recording nam nolu aíké yerung kí ajjoko tatsutoka émna nolum ngo kumpa lagi. Bhul krome mane nolu amuk top 10, top 9 émgo poyok de. Top 10-do supag dungna, supag kérém lula top 10-do dung na. Top 10-do dung lularung baru. Odokké supag nolu episode-to kanggé nam elimination হোৱাৰ পাছতে nolu ক'ব পাৰে মানে ngolu sob kinnolam lularung. সেইকাৰণে মানে ৰাইজে যেতিয়ালৈকে ৰাইজে নোচোৱালৈকে nolu মানে এইটো কোনো ভুলক্ৰমেও মানে একদম প্ৰচাৰ নকৰিম। না, প্ৰচাৰ। শনিবাৰ নিশা 9 বজাৰ পৰা সোমবাৰ ৰাতিপুৱা 9 বজালৈকে ভোটিং চলিব দেই। পটককৈ নাম্বাৰটো, ভোটিং নাম্বাৰটো একেই। একেই ন? Supag nolu aíké yerung kí tatsutobo para, okom dal Appunké tato to, édébo na, supag lopé, karon supag lo result-ém bikuma, dekho ami okom dal kapi nai. Édé down nam ném kinnam légang silong video-dém bonaitag. Odokké nolu supag ong yampoko bibéng ma, édílo final-lok édílo jikima idorung pé nolu vote bitil lupai, odokké agodok kapé bikari enemo bitil lulamo, émna nolum ngo hogin ké kumpal kela ngo silok video sab bolong ngoyamo. OK, video-lo jodi kala aipé merangmílo like-ko ibilang, odokké ngok channel-do jodi nolu notunpé gamílo ngok channel-dém subscribe-ko ibilang. Aiyésa Mising réngam.